Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơngai yoch, trŏ 'Bok Kei-Dei Sư phak. Mă lei Kră Yang Yêsu oei 'mêm kơ bơ̆n ling lang ling lang, ưh kơ đei lai yơ tôch. Sư 'mêm noh ăn Kră Yang Yêsu jur tơ ala teh đak 'nâu dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n đei hơdai hăm khul hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Kră Yang oei 'mêm. Lăm hla ar Ca Khúc Chúc Tôn 112, kư̆m hla ar nai đei mơ̆n. Na jơ 'nâu wă kơ apinh khul hơdruh tơdăm lăm pêng tŏ pơlei tŏk âu ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kơ̆l bai khan Kră Yang oei 'mêm. Apinh sư tŏk âu ư-ang.